Чаа, эки хүннүң мендизи-биле. Ам болза мен тыва дыл кырында оорга аарыы дугайында курсумнуң кыска хевирин хан эгелээлиңер че, оорга аарыы чүге, чүү, канчаар деп айтырыглар салып. Ам ону хан тайылбырлаар бетинде мындыг чүве. Чогум чүге мен ону тайылбырлап тур мен деп айтырыг тургустунуп келген. Чүге дизе мен бодум таламдан хан, мээң адым болза ийин Орба Амыр-Санаа Шолбанович дээр, мен травматолог, ортопед, мануальный терапевт, реабилитолог, хан чүстер УЗИ-зи көрүп турар ындыг эмчи кижи болуп турар мен. Ынчангаштың хан дооскан чылым болза, 14 чылда университетти дооскан мен, ам оондан тура хан бо оорга, чүс, моюн, чүс час, чүс аяк аарыгларын чүттүн өөренип шинчилээштиң, кезек чүвени хан база чии хан билир болуп турар мен. Ынчангаштың чугаалап болур мен деп санап турар-дыр мен. Хан анаа ындыг, анаа-ла кудумчу дамчалар чугааны бербейн мен. Хан мергежилдиг эртем бар болуп тур. Оон өскелерниң талазындан чүге ону чугаалап турарым дээрге, чүге дизе дыка хөй улустар ооргазы, кижи бүрүзү ооргалыг болуп турар. Ынчангаштың кижи бүрүзүнүң чуртталгазында ооргазы хан аараан, оода чаңгыс катап. Чамдык улустар, дыка хөй, эвээш эвес улустар ооргазының аарыынга хинчектенип чоруур болуп турар. Ынчангаштың көрүңер даан, олар бодунуң аарыының утказын билбес болуп турар. Утказын кижи билбескенде меге билиишкиннер кээр болуп турар. Ынчангаштың меге билиишкиннерден олар шупту-ла шуут меге даап бодаашкыннар кээр. Ында бир-ле ындыг коргунчуг аарыг тыптып келген, азы болза бир хендирбе уштуна берген дээш-ле хөй-ле ындыг шын эвес билиишкиннер кээр болуп турар. Ынчангаштың ол аарышкыдан кижилер адырлып шыдавайн барып болур боор, утказын билбес болза-ла. Шын эвес эмнээшкин деп туруп бээр боор, меге, артык, дуза чок, айыылдыг эмнээшкиннер дилээр боор, боду хинчектенир боор, оон чанында улуска база дузалап шыдавас апаар, ооргазы аарып туруп бээр болза. Оон азы адырлыр-даа, азы үр үе болгаш адырлыр ындыг болуп турар. Оон соонда азы болза хөй ашка, эңдерик ашка чарыгдалдыг апаар болуп. Ынчангаштың оларга хан бо утказын билбес деп чүве турбас, утказын билир деп ындыг билиишкин турар кылдыр тайылбырлап турар мен мында. Оон бир эвес кижи, ол ооргазы аарып турар кижи утказын билир болза, көрүңер даан, дүвүревес боор. Ол аарышкыны шын эртип билир боор. Ол аарышкыны дүрген болгаш чиик боор. Ааш бурунгаар аарышкыны база тывылдырбас боор, хөй ашка чарывас боор, чуртталгазының өске херектеринге андыг-даа андыг моондак кылбаза, ол-ла аарышкы-маарышкыдыг ажыл ажылдап шыдавайн баар дээн ындыг, ындыг чүвелер тургустунуп кээр ышкажыл. Ажылдап шыдавайн баарга-ла ам, ашка-көпеек ажылдавайн баар, ашка-көпеек ажылдавайн баарга-ла ам, өг-бүлезинге база хан база чии түрегделдерге дүжер апаар, ындыг боор. Ынчангаштың боду ол аарышкызын чагырып турар апаар болуп турар, билир болза утказын. Ам чогум бээр көрүңер даан, оорга аарыг деп турар. Ам оорга, ында чогум чүү аарып турар, айтырыг тургустунуп кээр-дир бе? Ооргада ам чүү аарыыр чүвел дээрге, ооргада чогум чүү-даа аарыыр болуп турар. Сөөктер, шыңганнар, шырыңма, сиирлер, нерви, чүстер, чүзү-даа аарып болур болуп турар. Ынчалза-даа колдуунда аарыыр болгаш эвээш кезиинде аарыыр чүүлдер турар. Бо ам чуруунга көрүптээлиңер, хан бо-дур бо. Сиирлер, бо межостистые связки, задняя продольная, передняя продольная дээш ындыг, хан орус дылда, эртем дылында болза, ындыг аттарлыг сиирлер болуп турар ийин бо. Надостистые связки, бо, бо нерви, бо чүн болуп турар. Бо межпозвоночный диск деп чүве колдуунда дыка аарып тур. Бо чүстер болза, бо-дур бо. Чүстер бо, бо нерви, ол фиброзное кольцо дээш. Ам аарыглыг черлер эңдерик болуп турар ийин да. Шыңганнар база аарып болур бо. Бир кара эңдерик шыңганнар, көрүңер даан бо. Оорганың шыңганнары, бо шырыңмалар болуп тур, бо шыңганнар. Ол дээрге кырында чыдар шыңганнар-дыр. Ол дээрге ханы чыдар шыңганнар-дыр. Ол ынчангаш чүү-даа аарып болур болуп турар. Ам ынчалза-даа көрүңер даан, мындыг айтырыг тургустунуп кээр. Ол аарышкы бүрүзү-ле коргунчуг чүве, айыылдыг чүве деп, ындыг айтырыг тургустунуп кээр ол. Чаа харын ам мындыг, мону билип аар херектиг бис. Аарыгдан тыптып кээп турар аарышкылар чоруур. Оон аарыг эвестен, анаа байдалдан тыптып кээп турар аарышкылар чоруур. Аарыгдан дээрге ол дуу ревматоидный артрит, болезнь Бехтерева дээн ындыг, кижиге ындыг мага-бодунга ындыг хан бир талазындан эмнеттинмес аарыглар, хан ревматизм суг дээр. Бодунуң иммунный системазы бодунуң чүстерин халдап туруп бээр ындыг аарыг болуп турар. Ындыг аарышкы бе, азы анаа байдал аарышкы бе деп, ол ындыг айтырыг тургустунуп кээр. Байдал аарышкы дээрге, чижээ дээрге, көрүңер даан, мен бир кижиниң чаагын шымчыптар болзумза, аарты бээр. Үзүптер болзумза, аарты бээр. Ол дээрге анаа аарыг эвес болуп турар, ол дээрге анаа байдал болуп турар. Бир-ле чүве үзүптерге, оон ол бо чымчак кештер кемдей бергештиң, чии ыжа бээр, аарты бээр. Оон ол чүве, үзер чүве чидип чоруй баарга-ла, үзер байдал чоруй баарга-ла, ол ындыг аарышкылар чиде бээр ындыг боор. Ынчангаштың ол чүвени ылгаштырар херек бис. Колдуунда-ла аарыг эвес, анаа байдалдан кээп турар аарышкылар болуп тур. Бистиң ооргавыста, оорга-мойнувуста аарышкы кээр. Ол ам чаа харын ол аарышкының оруун база билип аар херек бис аан. Анаа-ла аарышкы аңаа, ооргага азы моюнга тыптып кээш, аңаа тургаш туруп бербес боор аан. Көрүңер даан, ол аарышкының тыптып кээр органы турар боор. Ол чижээ дээрге бо шыңганнар, сиирлер-дир че. Дем чугаалашканывыс. Оон ол шыңган, сиирлерден нерви дамчыштыр, чүн таварыштыр баргаш-баргаш чоруй баар боор. боор. Бо нерви дамчыдар боор ол аарышкыны. Ол аарышкы дугайында медээни. Оон ол медээни мээ хүлээп аар болуп турар. Бажывыста мээ, бо хүлээр мээ бар. Ол аарышкының шуптузу оруу бо-дур ийин бо. Эң төнчүзүнде мээ хүлээп алган соонда ол аарышкыны бистиң угаанывыс билип, миннип көөр боор болуп тур ийин. Сагыш-угаан. Бо дээрге мындыг чер-дир, бо дээрге улуг аарышкы-дыр, бо дээрге бая бичии аарышкы-дыр, бо дээрге ыстаан аарышкы-дыр, бо дээрге шиштээн аарышкы-дыр дээш, харын ону көрүп чоруп турар ындыг угаанывыс бар болуп турар. Оон ынчангаш көрүңер даан. Бо чурук бо дыка эптиг көргүзүп каан бо. Чижээлээрге, салаавыска бо маңаа аарышкы тыптып кээр болза, ынчаар чорткаш, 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 башче мээже баргаштың угаанывыска чеде бээр болуп тур. Бо ол нервная система дээштиң чуруп көргүзүп каан бо. Шыңганга барган аарышкы минниишкин ынчаар чорткаш, чорткаш, чүнче келгеш, чүнден чорткаш, мээже чеде бээр болуп тур. Оон соонда бо дээрге харын простейшая рефлекторная дуга деп чүве-дир бо. Безусловный рефлекс, шиштептер болза азы отка чиртиптерзе, хол-будувусту мынчаар тыртыптар чек бис. Ынчангаштың кешке келген улуг аарышкы мынаар баргаш, бо чүнге-ле келгештиң, оон шыңганны ажылдадыптар болуп турар. Тыртып аар. Ол дээрге аңаа ол-даа ындыг ажырбас, ол чамдыызында улуг-ла херээ чок болуп тур ол чамдыызында. Ынчангаш көрүңер даан. Ол тыптып келген аарышкы орук бүрүзүнде бир-ле ындыг өскерлиишкиннер турар болза, ол аарышкы өскерлип боор болуп турар. Чижээлээрге, нерви база кемдеп, эмин эрттир нерви шуут дамчыдар болуп болур ийин. Аарышкыны аан, салаавыска, бир кеживис кезип аар болза, нерви дыка хөй информацияны шуут эки дамчыдар, дүрген дамчыдар, улуг кылдыр дамчыдар болуп болур бо. Мээвис база уйгу дыштанмаан, сагыш-сеткили харын чок, уйгу дыштанмаан, шуут стресстелип каан мээ база ол аарышкыны улуг кылдыр хүлээр боор, коргунчуг кылдыр. Дүүреп турар угаанывыс база, кижи дүүреп, муңгарап турда, эп чок чүве чугаалады, дораан хорадай бээр ындыг боор чек. Шыңганнардан келген аарышкы база ындыг таварылгада дораан келгештиң, дыка улуг аарышкы бооп чеде бээр ындыг боор болуп тур. Ынчангаштың көрүңер даан. Шупту чүве рольду ойнап чору. Сагыш-сеткиливис, аажы-чаңывыс, ындыг шала чассыг чүве боор болзувусса, ол база аарышкы биске улуг бооп чедер. Муңгарап, деңгереп, шуут хорадап турар болза, база аарышкы улуг бооп чедер. Ол ындыг боор болуп турар. Уйгу-дыжывыс четпейн баарга база мээвис шылап эгелээр, база дораан-даа шуут ындыг минниичел апаар. Шуут аарышкыны дораан хүлээп турар апаар ол. Хөй байдалдардан хамааржыр. Чаңгыс-ла черден эвес, ынчангаш хөй байдалдар-ла ажылдаар апаар боор ооң соонда. Эмин эрттир дүүреп, муңгарап турарза, ол-дур ийин ол, чамдык таварылгаларда чүс-даяа, шупту чүве аарып туруп бээр боор аан, оорга-мойнувус. Оон ол кижи коргунчуг-ла бир ындыг дүшкүүрлүг үеде чоруп туруп боор аан. Сагыш-сеткил дүүреп, бир-ле улуг стресс, ындыг харын бир-ле айыыл-халап, чүү-хөөге таварышкан бооп болур. Оон дашкаар ол кижи дыштанып, бир шөлээлеп чоруй баар-дыр че. Бир курорттап чоруй баарга, сагыжы ону уттуптар, сагыжы оожургай бээр, уйгу-дыжы база эки апаар. Ооң соонда ол аарышкылары эм-даа, чүү-даа чокка анаа чиде бээр ындыг боор. Ынчангаштың ол чүве хөй байдалдардан хамааржыр. Аарышкы ындыг база болуп болур. Ооргаңда шупту чүве анаа, ынчалза-даа ол-дур ийин ол. Кескен, каскан, үскен, бертинген, аарыг-уруг чүү-даа чок. Анаа сагыжы-биле дүүреп чоруур болза, ынчалдыр аартып туруп бээр. Эм-даа ижерге, чүнү-даа ынчаарга, чиңгедип, массаждап, канчаарга-даа хоржок, чүгле дыштаны бээрге, чиде бээр ындыг боор ол. Ол уйгу-дыш дээрге ам ол-дур ол. Бир эвес чамдыкта ол хүнге колдуунда-ла кижи база-ла чуртталгазында бир ындыг кезек ындыг үе таваржып кээп болур чек. Каш хонук улай хүнде 3 шак ишти удуп, азы көңгүс удувайн, шуут ажылдап-ажылдап туруп бээр. Уйгу дээрге шыңган-сиирлерни дыштандырар, удудар, сегидер үе болуп турар. Уйгу четпейн баарга, шылаашкын чыглып, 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 аарышкыже шилчий бээр болуп турар. Ол бо шыңганнар анаа төнчү чок ажылдап олургаштың, шуут шылап, шылааштың, дыштанып четтикпейн баргаштың, аартып эгелээр ындыг боор болуп турар. Ынчангаш уйгу-дыштан база хамааржыр. Оон соонда харын ам бир айтырыг, чүнү биле ажылыг айтырар силер, чүүден аарыг деп. Ындыг айтырыг айтырар. А чүү-хөө ол шупту нерви, чүс, даяк, шыңган, сиир шуптузу бир болза ышкандан аартыр, болза эмин эрттир ажылдаандан аартыр колдуунда. Ышкандан дээрге олар ол кемдээш аарый берген. Үскен-каскан соонда ыжа бээр, кыза бээр чүве эвес. Кезек аарыглар дээрге ол баягы ол ревматоидный артрит чугаалааным ышкаш, оон иммунная система боттарының чүстеринче халдап туруп бээр. Халдааш, шуут халдааш, үрегдеп туруп бээрге, ол чүстер ыжып эгелээр ындыг боор ол. Ышкандан. А эмин эрттир ажылдаанның аарышкы дээрге ол көрүңер даан. Төнчү чок ажылдаар чүү-даа турбас аан. Дөмей-ле кызыгаары турар боор. Ол кызыгаарын эрттир ажылдадып эгелээр болза-ла, ол шыңган эгезинде шылап эгелээр бичии чоорту. Оон аартып эгелээр. Оон ынчалдыр ажылдадыр болза, ышканының аарышкызынче шилчий бээр. Ол шыңган, сиир, хендирбе уже ыжа бээр боор, эмин эрттир ажылдадыр болза. Ынчангаштың бо ам воспаление деп чүве дугайында база харын көрүптер болза эки аан. Воспаление дээрге орус дылда мындыг тодарадылгалыг болуп турар. Воспаление — это ответная местная защитная реакция организма. Беш ындыг шынарлыг болуп турар. Боль, отек, гиперемия, местное повышение температуры, нарушение функции. Боль дээрге ыжык чүве аарышкылыг боор. Отёк дээрге, хан, тыва дылда ол ийи чүве, ындыг ийи аңгы болуп турар. Мен ону мынчалдыр-ла тайылбырлаар чордум. Анаа воспалениени кызыл ыжык дээр чордум. Анаа отёчность деп чүвени анаа ыжык дээр чордум. Ол-дур ол. Чижээлээрге, анаа ыжык дээрге, бут, чүдек үр бут кырынга туруптарга, чамдыызының буттары ыжа бээр боор чоп. Ол дээрге анаа ыжык-тыр. Суг чыглып каан. Ында кызыл чүү-даа чогум чок, ында изиг чүү-даа чок болуп турар. Хол-бут шимчеп чоруп турар, анаа болуп турар. Ол дээрге кызыл ыжыктың бир кезии болуп турар, отёк деп. Ооң соонда ёзулуг ындыг кызыл ыжык, воспаление кыза бээр боор, көрдүң бе? Кыза бээр боор, ол оон изий бээр боор, оон ол аарышкылыг апаар боор. Ол чүстүң ажылы баксырай бээр болуп турар. Нарушение функции дээр. Ам бо чижээлээрге, ыжыктың чижектери бо. Бо подагра-дыр, подагра үезинде мынчалдыр бут ыжа бээр болур. Бо мынчалдыр коргунчуг болур. Кызыл ыжык шуут чүдек аарышкылыг боор. Ол воспалениеден келген аарышкы-дыр ол. Оон эмин эрттир ажылдаандан аарышкы дээрге, көрүңер даан. Мындыг шыңган сиирлерниң чаңгыс угда көдүрер шыдалы турар. Чижээлээрге, бо-дур че, көрүңер даан. Ажыл, бо хире ажыл дээн-дир че. Ооң соонда бо дээрге шыдалы-дыр че. Бо ажыл, чок. Чижээлээрге, бо ажыл-дыр че, бо ажыл, бо шыдалы. Адырыңарам. Бо шыдалындан эрттир ажыл, аар чүве көдүрүптер болзувусса, шыңган сиир үстүп каар болуп турар ийин. Ол 10 кил шыңган сиир көдүрер болза, 15-ти көдүрүптер болза, үстүп каар. Хан ол дээрге анаа мынчалдыр чижеглеп чугаалап турар мен даан. Хан ам чижээлээрге, 9, 10 кил азы 10 кил көдүрер болзувусса, азы хан 10 кил чартык хире көдүрер болза, шуут долузу үзүлбес, кезек удазыннар, хан шыңган сиирлерниң кезек удазыннары үстү бээр. Ынчан база ыжык тыптып кээр болуп турар. Ол дээрге чаңгыс угда-дыр. Ынчан олар ол эмин эрттир ажылдаанда шыңган сиирлеривис аарый бээр. Бир-ле аар чүвени изиргенмейн көдүрүптеривиске, дыгыш дээш, ооң соонда ол ооргавыс аарты бээр боор чоп. Ындыг таварылгада олар ол шыңган сиирлерниң чаңгыс угда уур чүвезин эрттир чүък көдүрүптеривиске, кемдей бергеш, аарты бээр ол. Ол бир дугаарында. Эң бир дугаар эмин эрттир ажылдаандан тыптып турар аарышкының хевири-дир ол. Ийи дугаар хевири дээрге чеже-даа шыңган сиирниң шыдалы хире чүвени көдүрүп болур бис аан. Шыдалы 10 кил болза, чижээлээрге, 9 кил ажылды кылыр бис аан. Ынчалза-даа ол ажыл уламчылап чоруп турар, каш катап. 1, 2, 3, 4, 5, 6 хонук турза, көдүр-ле, көдүр-ле турар болзувусса, дөмей-ле бир-ле хонукта келгештиң азы каш хонук дургузунда көдүрер шыдалы эрте бээр болза. Мында болза кил эвес, мында болза үези болуп турар. Эрттир шыдалы үези-биле хемчеттинип чоруп турар. 10 хонук иштинде 9 килди көдүрүп шыдаар турар болза, 11 дугаар хонуунда шыңган сииривис ыжа бээр база аарты бээр болур. Чүге дизе көрүңер даан. Бо ажыл, дыш, шылаашкын-дыр че. Бо хире, бир хүн бо хире ажылдаан-дыр бис. Оон бо хире дыштанган бис. Бо хире шылаашкын чыглып кээр. Дараазында база бо хире ажылдаан, оон база дыш хан оон эвээжей берген. Ынчаарга шылаашкын оон көвүдей бээр. Дараазында ол хире ажылдаарывыска, дыжывыс эвээжеп-ле орар болза, шылаашкын улгадып-ла орар боор, оон чоруп-чоруп-чоруп ышканның аарышкызынче шилчий бээр ындыг боор. Ол дээрге бир хевириниң. Ынчаш база ындыг таварылгалар база турар боор. Ол дээрге ам колдуунда бистер ам ындыг шекпис тууп, бажың-бужуң кылгаш, тудуг-дадыг кылып чорупкаштың, чүү-хөө көдүр-ле көдүрер бис. Көдүр-ле турар бис, 1, 2, 3 хонук ажырбас чоруп турар, 4-5, 6-7 хонук-даа шааңда чоруп турар боор. Ооң соонда аартып эгелээр боор, чиилеп, ыстап. Ол дээрге эмин эрттир ажылдаанындан тыптып кээн аарышкы болуп турар, база-ла бир хевири. Ол ындыг болуп турар. Утказын ынчалдыр билип аар болзувусса эки аан. Ам көрүңер даан. Ол аарышкылар канчалдыр аартыр деп айтырыг тургустунуп кээр. Канчалдыр аартыр дээр болза, ышкандан аарышкы колдуунда мындыг боор. Үр шимчевейн турарга аартыр боор аан. Дүне када, даң бажында. Чүге дизе шыңганнар ажылдавайн турар боор. Шыңганнар ажылдаваска, ол ыжык улгадып турар боор. Улгаткаш, олар ол дам аарый бээр, дүннүң ийи дугаар кезиинде, даң бажында, ындыг таварылгада улустар ындыг. Шуут дүне ооргам анаа, ооргамдан аарыырдан шуут оттуп кээр мен, даң бажында шуут бергедеп каар мен, дүъште чогум анаа апаар дээр. Ол ындыг таварылгаларда чылыдыптарга, массажтаптарга, колдуунда хан ам база дам баар болур, ындыг боор-ла че. Чылыткан, чалыткан соонда эм-ам ижиптерге, чогум чүгээр апаар боор. Ындыг ышкандан аарышкылар олар колдуунда, тайылбырлааным ышкаш, эп чок доңгайыптарга, аспырыптарга тыптып кээп болур, аар чүвени хенертен изиргенмейн көдүрүптерге тыптып кээр. Ындыг болуп турар ол. Ынчангаш ышканындан чүү-даа анда ыжып болур болуп турар. Колдуунда болза хан чүс ыжа берип болур бо. Эмин эрттир аар чүве көдүрүптеривиске база бо чүс ыжа берип болур. Ам колдуунда болза чогум бо межпозвоночный диск деп чүве кемдеп, ыжар боор. Аар чүве көдүрүптеривиске, бо мындыг протрузия, грыжа деп чүүлдер тыптып кээр. Бо дээрге-ле анаа кадырык деп, оорганың кадырыгы деп билип аар болзувусса, артык эвес. Дыка эки боор. Демек, хан кадырлы берген чейин, бо сиир. Бо фиброзное, пульпозное ядро деп чүве-дир, оон фиброзное кольцо, бо дээрге сиирлер. Оон сиирлер дешти бээр болуп турар, ынчалдыр. Долузу-биле дешти бээрге, бо иштинде бүдүмел бээр, митпей үнүп бээрге, грыжа деп адаар боор ону. Ынчангаштың ол үеде шуут дыка аарышкылыг боор. Ол-дур ол протрузия, грыжадан аарышкы. Ам чогум, ынчалза-даа грыжа бир эвес нервини базып турар болза, бут батче адып эгелээр, бут шуут билдинмейн баар, буттуң күжү чиде бээр, ындыг боор боор. Ындыг чүве чок болза, тыптып кээн грыжа ынчап чоруй база экирип каар, айыыл эвес, ындыг боор боор. Ынчангаштың бир талазындан грыжадан шуут кортпас болзуңарза эки. Оон экирип кааштың, анаа ынчалган бар бооп чоруур боор ол чүве. Ындыг коргунчуг чүү-даа чок боор ында. Чамдык улус шуут грыжадан коргар боор, шуут, ам грыжалыг мен дээш, кайын-даа чүнү-даа кылбас, физкультуралавас, аар чүве көдүрбес, ындыг боор ам. Айыыл эвес аан. Нервини баспайн турар болза-ла, шыңган-сиирлерни быжыглап ааштың. Ол-дур ол бо кемдээ камдак маандыг шыңган-сиирлерни дам-дам быжыглап ааштың, чоруп турарыңарга ол грыжаның бар-чогу-даа силерге изиг-даа эвес, соок-даа эвес апаар. Ынчангаштың ол грыжаны эмин эрттир кортпас херек. Ол ам эмин эрттир ажылдаандан аарышкы мындыг боор. Колдуунда ол дээрге шыңган-сиирлер болган эвеспе? Ол аарышкылар хөй ажылдаан тудум тыптып бээр аан. Хөй ажылдаан тудум улгадыр боор. Кежээ дүннүң бир дугаар кезиинде ызахан олар шуут ажылдап каапкан соонда бичии ынчалдыр аартыглаар боор. Ам чогум дүне удуп каарга, даң бажында оттуп бээрге, анаа апаар боор. Чүге дизе шыңган-сиирлер дыштаны берген боор. Массажтаптарга, чылыг-изиг баня соонда чылдып-изидиптерге харын эки апаар боор. Чүге дизе ол кадыдыр ажылдап каапкан шыңганнар дыштаны бээр, суларай бээр, ындыг боор болуп турар. Оон соонда бичиилеп эгелээр боор ындыг аарышкылар. Ол кижи ынчалдыр чугаалаар. Харын анаа бичии шылап чоруп турган, оон бичии ыстап эгелээр, оон соонда ынчалдыр шуут аартый берген дээш, ынчалдыр тайылбырлаар боор. Ындыг аарышкылар ындыг боор боор. Ам чүл дээрге көрүңер даан. Колдуунда болза бистиң шыңган-сиирлеривис аарып чоруур болуп турар. Чүге дизе кижи бүрүзү ажылдап чоруур, ол ажылы бир болза олурар боор, бир болза шимченир ажыл боор. Ынчангаштың олурар-даа ажылда, шимченир-даа ажылда шыңганнар ажылдап чоруур боор. Аңгы-аңгы хевирлерде. Ынчангаш көрүңер даан. Олурар ажылдыг улустарда быжыгланыр, шыңганнар быжыгланып ажылдап чоруп турар бо. Бээр холдурамас, көрүңер даан, быжыгланып ажылдап турар. Мага-бот бо, оорга-моюннуң шыңганнары мурнунче-артынче аңдарлып-дуңдарлып барбас, баш буушмунче аңдарлып барбас кылдыр тудуш туруп туруп турар. Ам чүъгү-хөө көдүрер, тудугжу-даа адыжы дээн кылдыр ындыг ажылдыг улустар болза, чижелээрге, шимченир ажылдыг боор аан. Оорга-моюнну чүъгү-хөө көдүрүп кадырып чоруп турар боор. Ынчангаштың эмин эрттир быжыгланыр-даа бол, шимченир-даа бол, ындыг ажыл турар болза, дөмей-ле оорга-моюн аартый бээр болуп турар. Ынчангаш ону анаа ындыг, бир талазындан аарыг эвес, байдал-дыр ол. Ону анаа аш кылдыр бодаар херек, суксаашкын ышкаш кылдыр бодаар херек болза эки. Эмин эрттир чемненмейн баар болза, иштивис аарый бээр, аштай бээр бис дээн. Ол-дур ол эмин эрттир үр ажыл кылыр болза, аартый бээр. Чүгле дыштандырыптар херек. Ам ону харын база дыштандырарының айтырыын база улаштыр сайгараалыңар че, канчалдыр дыштандырар херек. Чүге дизе ажылдаар хевириниң бүрүзү-ле аңгы-аңгы боор. Быжыгланыр ажылга бир өске, шимчээр ажылга бир өске. Оон чаарыкта ол ажыл дугайында сайгарарда ам шыңганнарның хевирин билип аар болза эки. Шыңганнар үш хевирлиг болур харын. Оон-даа хөй болур, ынчалза-даа бо амдыызында мону билип аарыңарга ажырбас. Агонист, антагонист, синергист деп. Агонист дээрге бир-ле шимчээшкинни кылыр шыңган-дыр, чижелээрге, шенекти сыгар дээн болза. Сыгар шыңган бицепс болуп турар бо. Кол кылыр ажыл ол. Антагонист дээрге ооң удурланышкак шыңганы бо. Трицепс бо, бээр көдүрер, сыгар эвес, харын-даа хөндүрер шыңган бо. Ам синергист дээрге кол шыңганга дузалажыр шыңган болуп турар ийин. Бо чижелээрге плечелучевая мышца дээр мында шыңган ийин база. Ол шыңган бээр сыкчып бээр ындыг шыңган болуп турар ийин. Ол ынчангаштың ону билип аар херек. Ам көрээлиңер даан. Канчалдыр аарышкыларны, бо шыңганнарның хевириниң ажылын улаштыр физкультуралыг ойнап чугаалажып турувуста, тода кылдыр сайгарып турар силер. Ол аарышкыны канчалдыр ап каар херек деп, мындыг айтырыг турзун бээши. Мазь «Финалгон» глубоко проникает и помогает быстро справиться с болью в спине, суставах и мышцах. «Финалгон». Не дайте боли испортить ваши планы. Теперь в новой упаковке. Ам чаза-да чогум Финалгон чаарга чамдык таварылгаларда эки апаар эктер. Эки апаар таварылгалар дээр болза, эмин эрттир ажылдаандан шыңганнар шуут дырыжып кадып калган соонда, ынчан ол изидер. Изиг чүвеге шыңганнар суларай бээр, дыштаны бээр болуп турар. Ынчангаш эки апаар болуп кээр. Ол ынчалза-даа арткан аарышкыларны ол канчавас-даа болур болуп кээр. Ынчангаштың ону билип аар херек. Утказын билир болзуңарза, кажан Финалгон чаарын, чагбазын бодуңар-ла билир апаар силер. Оон ол аарышкыны, көрүңер даан, канчаар ап каарыл деп, ындыг айтырыг турзун бээр. Ап каарда харын колдуунда-ла ол байдал болган төлээде. Үндезин чылдагааннар бар. Оон ийиги, үшкү, дөрткү чергениң чылдагааны бар. Ап каар, ындыг. Кол чылдагааннарын билип аар болзуңарза эки. Ам дыка хөй улустар ол ындыг ийин. Кол чылдагааннарже кичээнгей салбайн, анаа ийиги, үшкү чергениң ындыг аарышкыны ап кааптар чылдагааннарынче көрүп чоруур боор. Ам чижээ ол чиңнээшкин дээн кылыг, массаж чүү-чаа дээн кылыг. Үндезин чылдагааннар дээрге ол сагыш, уйгу-дыш болгаш ажыл, физкультура болуп турар. А деңге-ле ону чугаалажып турдувус, көрүңер даан. Бир эвес сагыжыңар-биле силер дүвүреп турар болзуңарза, улустар мындыг чүве. Ооргазы аарый бээрге, ой-ой-ой, шуут та чүм канчап барган, ооргам аарый берген, ат болдум дээш, шуут дүвүрел-биле муңгарал-ла шуут эгелээр, анаа коргунчуг хөй-ле эң-не багай чүвелер бодап эгелээр. Ынчаарга угаан дүвүрээрге, ол бичии аарышкы улуг апаар боор. Ындыг таварылгада сагыш-биле дөмей-ле ажылдаар херек боор. Чүвениң утказын билип алгаш, оорга аарышкызының утказын билип алгаштың, оожургай бээр херек. Бир эвес кижи чүвениң утказын билип турар болза, кижиниң сагыжы оожум апаар боор. Ынчангаш сагышты оожургадыр херек. Азы бир болза, чуртталгазында бир-ле ындыг стресстиг чүү-хөөлер болуп турар болза, ооң база оожургаар херек. Оожургавас болза, эвээш эвес таварылгаларда дыка хөй үени анаа массажтадып, эмнедип, ынчап-ла туруп берип болур. Чүге дизе сагыш дүвүреп турар болза-ла, бичии-даа ындыг аарышкы дөмей-ле башка чедип турар апаар ындыг боор. Башка улуг болуп чедип турар апаар. Сагыш оожургай бээр болза, улуг-даа аарышкы башка четпейн баар, бичии аарышкы апаар ындыг боор. Ынчангаш сагыш дээрге дыка колча болуп турар. Эрес ындыг соруктуг улустарның чүзү-даа аарывас, аарыыр-даа болза, анаа бичии аарыыр ындыг болур чүве. Ынчангаш ам чассыг улустуң бичии-ле аарышкызы дыка улуг апаар боор. Бичии-ле ындыг херек чокка шуут дыка берге апаар ындыг боор. Ынчангаш ооң-биле ажылдаар херек. Уйгу-дыш эң-не кол база. Чеже-даа шуут массажтадып, эмнер сыкыртып, ынчап бир эвес уйгу-дыжыңар экижитпес болзуңарза, дөмей-ле аарышкы хевээр болуп чоруп турар. Уйгу-дыжыңар 3 шак, хүнде 3 шак болза, азы беш-алды хон уйгуңар четпейн турар болза-ла, элээн үр үе дургузунда ынчалдыр чурттап чоруп турар болзуңарза, база дөмей-ле аартыла-аартыла турар боор. Ындыг таварылгада олар чүгле чедир удуп дыштаныптарыңарга анаа апаар. Чүге дизе шылаашкын чыглып турар. Бир эвес уйгу четпес болза, уйгу дээрге шылаашкынны ап каар, дыштандырар, сегидер үе болуп турар. Ол үе чок болза-ла, чеже-даа массажтап, чеже-даа эмнер сыкыртып, чеже-даа хиджама чүү-хөөлер кылдыртып, ханнадып, канчаар болзуңарза, дөмей-ле улуг-ла түңнел чок боор. Ынчалдыр аартыла-аартыла турар боор. Ынчангаш ол үндезин чылдагаан ол. Ам физкультурага хамаарыштыр. Көрүңер даан, эмин эрттир ажылдап турар ажылдыг улустар бар чүве, чүү-хөө көдүрер кадырар. Ындыг улуска болза физкультура чүге орнунга, чанында ажылдап олурар шыңганнарны ажылдадыр боор. Көрүңер даан, дээңи агонист, антагонист, синергист деп чемис агар дышап. Колдуунда эмин эрттир ажылдап турар эвес, ооргавыс чүү-хөө доңгаяр ажылдыг болдувус деп, доңгайла, доңгайла турарывыска оорганың шыңганнары ажылдап турар бо бел кезектиң артыкы шыңганнар. Ам артыкы шыңганнарны дыштандырар дээр болза, удур антагонист болгаш синергисттерин ажылдадып эгелээр. Ол дээрге бо пресстиң шыңганнары, бо пресстиң шыңганнар. Ындыг ам. Оорга шуут ажылдап-ла, ажылдап-ла, ажылдап-ла турар болза, бо шыңганнар шуут бергедеп каар. Ону дыштандырарда, удур болгаш чанында турар шыңганнарны ажылдадып эгелээр. Бо пресстиң шыңганнары. Бээр ажылдап алыр, көрүңер даан. Бо мурнуку шыңган ажылдап турда, артыкызы суларай бээр. Арты ажылдап турда, мурну суларай бээр. Ындыг боор болуп турар. Ынчангаш чүгле бо чаш ажылдап турар болза, шуут мурну суларап каар боор. Бо бой чыңчылап каар боор артыкы шыңган. Ынчангаш бо шыңганны дыштандырар дээр болза, мурнун ажылдадып эгелээр херек. Прессти эки ажылдадыр. Олар ол хөй ажылдап турар улустар. Ооң соонда синергисттерин ажылдадыр. Синергисттер дээр болза, кыдыкы-кадыкы бо чаяа шыңганнары. Өске чанында чоруп турар база кол бо ажылды кылчып берип турар шыңганнар, ол шыңганнарны ажылдадыр херек. Азы болза ол шыңганнар, ол шыңганга дузаламчы кылдыр даштындан бир-ле ындыг корсет кедер херек. Ол корсет-биле кады ол шыңган чүвелери кады 6 кил көдүрүп болур. Ол чокта 10 кил көдүрер боор. Ындыг боор аан. Элээн чиигедип бээр боор аан. Дей ижинге. Ол чанында базахан оон соонда көрүзерсе, физкультура чүү-хөөнү чугаалажып чорупкаш. Быжыгланыр ажылдыг улустар. Чок, ийе, быжыгланыр ажылдыг дээрге шимчевейн олурар улустар, ынчан мынчаан олурар. Быжыгланыр ажылдыг улустарга базахан ол чанында болгаш антагонист болгаш синергист чанында турар шимчеп ойнаар ажылдарын база ажылдадыр, ооң соонда быжыгланыр эвес, шимчедир ажыл кылыр. Чүге дизе, шимчеп турар үеде шыңган тына бээр, агаарлап турар боор, хан эргилдези экижий бээр, ындыг боор болур. Ам быжыгланыр ажылдыг улустарга көрүңер даан, кадыг шыңган-даа чүү-даа чорбас, ындыг боор болур. Ол-дур, олурар ажылдыг улустар харын-даа шимченип эгелээр херек, шимченир. Физкультураның утказы ындыг болуп турар. Эң-не кол чүве-дир ол. Ол ам чаа мону чугаалап каапкан, быжыгланыр үр ажылдыг улустар болгаш шимченир үр ажылдыг улустар. Физкультура, массаж, ол чүвени харын улаштыр база көөр бис. Ооң соонда көрүңер даан. Хөй шимченир ажылдыг улустарга демги чугаалаанывыс ышкаш, чанында турар шыңганнарны ажылдадып эгелээрге, дыштаны бээр, синергисттерин ажылдадып эгелээрге, ол шыңганнарга дуза апаар боор. Оон база-ла ынчалдыр корсет кедип болур. Ол ооң соонда ооргавыс эмин эрттир ажылдап турар болза, ол шыңганнарны быжыктырып болур. Быжыктырарывыска, ол шыңганы кылыннай бээр аан, кылын апаар боор. Ажылдаар үези көвүдей бээр боор. Ынчангаштың дораан аарый бербес боор. Ол-дур ол бир аргазы, база-ла физкультуралаар апаар, чүгле бичии өске режимге кылыр апаар боор. Шуут шыңганнарны быжыктырар ажыл-дыр ол. Дузалашпышаан быжыктырар, оон дөмей-ле дыштандырар деп чүве база турар боор боор. Эмин эрттир төнчү чок ажылдаар шыңган черле турбас. Дөмей-ле дыштандырар үе херек апаар боор. Дыштандырбайн ол-дур ол, чүнү-даа, кандыг-даа шуут дег аар өртектиг ана эмнээшкин алыр болзуңарза, дыш чокта дөмей-ле хоржок, ындыг боор боор. Дөмей-ле аартып туруп бээр боор. Ынчангаштың дөмей-ле харын ылаңгыя ол спортсменнерге хамааржыр. Ындыг улус дыш, дыш, дыш деп чүве дыңнааш, шуут дыка хорадаар ындыг боор-дур ындыг. Амдыглайдан хазан бээрге чили. Ол-дур ол. Ынчангаштың ындыг таварылгаларда ол тренировка ол чүвезин база таптыг ындыг аайлап аар херек аан. Дыш база турар кылдыр, ажыл база турар кылдыр. Харын дыш чедер кылдыр аан, чеде бээр кылдыр. Ана шуут төнчү чок ынчап туруп бээриңерге, оон соонда харын массаж чүве кылдырарыңарга, дөмей-ле ындыг өскерилге чок боор болза, ынчаарга дыш бербейн турар болуп турар. Ол дыштандырар дугайында чугааладым. Ам экириир үе дугайында чугаалажыңар че. Экириир үе ындыг дийин, көрүңер даан. Каш хонуктан каш айга чедир боор. Хөй байдалдардан хамааржыр. Дүргедедир болгаш оожургадыр байдалдар турар. Дүргедедир байдалдар дээр ол-дур ол өйлүг хан эргилдези, эң-не эки чүве хан эргилдези, оон уйгу-дыш, оон сагышта оожургал. Оожургадыр байдалдар дээр ол-дур ол сагыжыңар-биле шуут коргуп, дүвүреп, паникалап, ынчалдыр турар болзуңарза, муңчулдап турар болзуңарза, оожум экириир боор. Уйгу-дыжыңар четпес болза. Оон шуут чүнү-даа, кандыг-даа шимчээшкин чокка ана шимчевейн турар болзуңарза, оожум экириир боор. Чүге дизе хан эргилдези эки чорбайн турар боор. Ол бир ындыг шинчилел кылган эртемденнер: угааны анаа кижи турган, угааны багай кижи турган, оон ыт турган. Үжелдирзиниң буттары сынган. Эң-не бир дугаарында ол-дур ол ыт болгаш, ыттың экирип чорупканын. Чүге дизе ыт ындыг муңгарап-деңгереп турбас, чүгээр апаарга-ла шимченип эгелээр, ындыг боор болуп турар. Оон ийи дугаарында база харын угааны багай кижиниң, чүге дизе угааны багай кижиниң база харын тодуг-ла болза, ол-ла, артык чүве бодап турбас. Угааны анаа кижи ол-дур шуут эмин эрттир шуут дүвүреп, коргуп, шуут эмчилер шимчениңер деп чугаалап турда-ла: «Чок, чок, коргар мен, ат болдум» дээштиң-даа, хөй-ле ындыг багай чүвелер бодап, уё-човууртап, ынчангаштың физкультура кылбайн, шимчевейн тураарга, экирип чадап туруп бээр ындыг боор болган. Оон соонда аарышкының бир хевирлери дээрге чаа эгелеп чыдар аарышкы турар боор. Оон соонда көрүңер даан, ындыг чиик ол аарышкы. Чоруп туруңарда, ажыл кылып чоруп туруңарда азы олура чоруп туруңарда, чиик-ле ыстап эгелээр, чым-чым деп каап турар. Ол дээрге чаа эгелеп чыдар аарышкы-дыр. Ону эрттир улаштыр ажыл кылып азы олура чоруп турар болзуңарза, чоруп-чоруп аарышкы дээш, дег күштүг аарышкы апаар аан. Эрттир тудупкан соонда бергедей берген аарышкы ындыг боор. Азы хенертен аар чүък көдүрүп бээрге, дыгыш дээн соонда аарышкы тудуп бээр. Ол дег улуг аарышкы болуп турар. Ооң соонда ол чүвелер база харын каш хонук турзун, каш хонук болгаштың экирий бээр боор. Экирий берген соонда база чиик ындыг артып каар ындыг аарышкы турар боор. Ол дээрге элээн үе эрткен соонда чиик артып каар аарышкы. Ол үш аарышкының хевирин база билип аар херек бис. Чада бүрүзүнде кылыр чүвелер аңгы-аңгы боор. Ол эмнерге хамаарыштыр. Эмнер ол колдуунда ийи дугаар хевирниң аарышкызынга херек боор. Дег улуг шуут ыжык азып турда, ол демги НПВС деп эмнер ижигилээр боор, харын чоп мидокалм, витамин сугларны харын ол амгы үениң эмчилери болза харын улуг-ла ындыг өскерилге чок деп санап турар. Колдуунда ана сагыжын оожургатканындан улустар сегип деп чоруп турар. Ынчангаштың эмнерни салыр боор, ийе. Оон соонда шуут хоржок, ана канчаарга-даа хоржок, мындыг ана ижер эмнер-биле, сыкыртыр эмнер-биле-даа хоржок боор болза, ындыг өске тускай эмнер база турар боор, дег күштүг ыжык чидирер блокадалар салыр боор. Блокадалар база аңгы-аңгы боор, ана ындыг гормональный эвес турар боор, гормональный эмнер салыр боор, ынчангаштың эмнерге хамаарыштыр болза ындыг. Ынчалза-даа эмнерни ол-дур ол бир дугаар болгаш үш дугаар хевирниң аарышкыларынга ажыглавас болза эки. Бир дугаар болгаш үш дугаар хевирниң аарышкыларынга ол-дур ол өйлүг физкультура херек. Чиик чым-чым деп бар чыдар, ындыг аарышкы билдинип бар чыдар. Оон соонда экирий берген соонда анаа апарган аарышкы ол-дур ол чүгле физкультуралаар херек. Үндезин кол чүве эки удуп дыштаныр, сагыш-даа оожургаар. Ам массажты база көөр бис, массажтап база болур. Оон соонда ол шыңганнарны шөйүп болур. Ол ынчангаштың ам канчаар херек деп айтырыгны көрүп көөр бис. Физкультура, бот-массаж, шөери. Ол ону ам көргүзүп берейн. Ийе. Моюнга кандыг сулаш эмнештер? Мындыг бо холуңарны бажыңарны няадап кааш, бээр мындыг кылгаш, эптиг кылдыр болзуңар. Бирээ, ийи, үш, дөрт, кыдыынче бо талазынче шаглан мынчалдыр. Оон бо мынчаар тырыкылаар шыңганнар. Ол жана азамнар. Бирээ, ийи, үш, бо холуңар удудан идер. Няштын шыңганнарга хөй күш бээр боор. Ол мынчалдыр. Мынчалдыр ажылдадыр херек деп бодаарывыс ол-дур. Бо холуңардан чаа тудуп алгаштың, аарышкылыг болбас ужурлуг. Оон тырткаш, киир тынгаш бээр идер силер. Киир тынгаш туруп турар. Күштүг эвес, анаа оожум бо холду туткаш турар. Үндүр тынып тураш, сула салып, хередиптер ол. База киир тынгаш, бээр идер. Үндүр тынып тураш, сула салыптар. Ол дээрге бо кыдыкы шыңганнарны бо таладан шаглан мынчалдыр. Тырыкылаар шыңганнарны анаа база нарын эвес, бо таладан туткаштың мынчалдыр. Бээр көрдүр силер, ынчалза-даа хол-ла бербес. Бирээ, ийи, үш, дөрт дээштиң сула салыр ол. Ам база бирээ, ийи, үш, дөрт дээш, база сула салгаш чиилейиптер. Анаа оожум, ааштыже олдурбас кылдыр. Оон соонда арткы шыңганнарны суладыр дээр болза, мындыг боор. Дег дүрген аргазы мындыг суларадыр. А чок суларадырын анаа ээн угуу дээр ол. Ында нарын чүве чок. Ол шыңганнарны бо эккелер, мынаар аргап билер болур силер бо. Ол ында бо ындыг чана чок бо чаан аразында уналар оңгула. Ол бо сөөгү анаа ында ийи. Бо сөөгүнүң адаанда бо шыңганнарыңыза. Кыдыынга бо сөөктүң кырын эвес, ат кендиргенин ол-даа бар. Сөөктериниң кырын эвес, кыдыында шыңганнарын бар. Оон дүрген аргазы дээрге бо мындыг. Ол шыңганнардан дылыр салааңарның-даа кандыг довуш базар силер. Кошкак база эвес, шуут күштүг база эвес. Ынчалза-даа ортумак кылдыр. Басканы билдинип турар боор. Баскаш, оожум мынчалдыр куду аңаа сыдырып чоруптар силер. Ол оожум, ол мынчалдыр. Адаандан база олуруп, моон алгаш, өрү дээш өрү үндүрүп таштыр. Белен дүрген, дээштиг аргазы-дыр. Белдиң шыңганын кижи боду канчаарын уурул. Бо. Бо сөөк бар. Чаа, чурттанааштың, чаа, чурааштың, мынчалдыр нугулаар силер. Сөөктүң кырын эвес, бо кыдыында шыңганнарны чылыдып аар болзуңарза, хан эки боор, чүге дизе шыңганнар суларай бээр ол. Бо мынчалдыр нугулаар силер, 5-10 минут. Ийи кыдыын, херек болза, чаяның шыңганнарын-даа болза, бот бодун мынчалдыр массажтаар боор кижи. Ол физкультурага хамаарыштыр. Оожум мынчалдыр көдүрер силер. Мындыг аарышкылыг шимчээшкин-дир бо чүве. Ол 20-30 катап, хүнде ийи-үш катап, эртен, дүъште, кежээ-даа буттуң арткы шыңганнарын көдүрер. Ол база-ла 20-30 катап. Планкага мынчалдыр туруп алгаштың, бо планка. Ында тырыкыландырар силер база. Ол дээрге оорганы долгаар шыңганнарны ажылдадып турар. Бо мынчалдыр база 20-30 катап. Ижинге чыдып алгаштың, мынчалдыр шыңган база ажылдадыр. База-ла 20-30 катап. Ийи кыдыынче сагыжыкса. Ынчаарга шупту бо оорганың шыңганнары ажылдай берген. Ам шыңганнар ажылдаарга ооргаңар тынып турар боор, чемненип турар боор, аарлап турар боор. Ындыг. Хереринге хамаарыштыр ындыг боор. Эң-не ажылдап турар шыңган оорга болганда дээди, колдуунда ол эң-не ажылдап турарларны херер болза. Херерде олур, мынчалдыр долгааштың. Буттарыңарны бодуңар тыртып кээш, бээр тыртыптар. Киир тынгаш, буттуң аар идер, ынчалза-даа холдар-даа бербес. 3 секунд иштинде идип алгаш турар. Бирээ, ийи, үш, дөрт, сула салыпкаш бодуңарже тыртыптар силер. Ам база идер, ынчалза-даа бо-ла туруштан бербес. Бирээ, ийи, үш, дөрт, беш, алды, сула салыр. Ол ынчаар оорганың шыңганы дег дыштаныр боор. Кыдыкы шыңганнар дыштандырарда, мынчаар чыдып алгаштың, бээр анаа мынчалдыр тыртып алгаштың база кээс чымчылаарынга база херлип турар боор. Херек болза, будуңарны бээр көдүргеш, тут-тут, сула салып турар силер. Көдүрүп кээш, сула салыптар. Ол ынчалдыр. Оон шала чаа болбаза, бо солагай бутту олуртур, ону база ынчаар тырыкылай, тырыкылай тыртып аар. База-ла көдүргеш, сула салыр. Ол ынчаар үш-дөрт катап кылыр. Бо бүгүнү, көрүңер даан, шуут ажылыңар бетинде, ажыл үезинде болгаш ажыл соонда кылып-ла турзуңарза, коргунчуг кылдыр аартып бергениңер турбас. Шын алдынарга хамаарыштыр. Белиңерде шын алдынмас болзуңарза-даа, дөмей-даа аартып туруп бээр. Шын алдынар деп чүл дээрге, ооргаңарны шын ажыглаарыңар, бир ажыл кылып тургаштың. Шын эвес ажыглаар болзуңарза, артык күш чарып турар ооргаңар, артык чүък көдүрүп турар, ол чүве дээрге 50 кил. Ам шын ажыглаар болзуңарза, 10 кил боор аан. Шын ажыглаар деп, чүү-хөөнү көдүрерде мынчалдыр белден эвес ам. Мынчалдыр эвес, бут-биле. Ол туткаш, көдүрүп кээр. Хумуң-хамың-даа алза, салза шуут ындыг, бо оозу дискек када олурупкаш, дискекке ынчалдыр даянып алгаш-даа алза, ынчалдыр алгаштың дорт кылдыр көдүрүп кээр. Азы чок болза, оода бир бутту ынчалдыр көдүрүп тургаштың, чүү-хөөнү алыр. Ол ынчанмас болзуңарза, ана төнчү чок шуут чеже-даа эмнер ишкеш, сыкырткаштың, массаж кылгаш, дөмей-ле ооргаңар аартып туруп бээр. Бичии-ле када ол чидер боор. Ооң соонда бир херек чүве дээрге баг шарып аар херек, аар ажыл кылырда. Бо ынчалдыр калбак-биле дилиндек пөстү алгаш, ынчаар-ла шарыттынып алгаш, шуут тыпкыжадыр база эвес, шуут кошкак кылдыр база эвес. Мооңар кады хан ооргаңарга дузаламчы боор чүве. Ол чокта 10 кил көдүрүп турар болза, ооң кады хан 5-6 кил апаар боор. Оон ол-дур, чүү-хөө көдүрүп, ынчаарыңарга силерге чиик апаар. Бодуңар-ла билип каар силер. Ындыг боор. Оон тургаштың МРТ, рентген, КТ дугайында чугаалажыылыңар че. Улустар ооргазы аарый бээрге, чүүге көрттүрер деп ындыг айтырыг турзун. Кижи ынчангаштың дораан-на хан поликлиника баргаштың, рентген деп турар. Ынчалза-даа рентген колдуунда-ла улуг-ла ындыг коргунчуг чүве көргүспес боор болду. Рентген чүгле сөөктү көөр боор хан. Ам шуут элеп каан болза хан, эп билип кааптар бис. Бо эмне хендирбелер аразы чоогай бергенинде, мында артык ындыг сөөктер тыптып келгенинден элээн шыырак элей берген деп чүвени билип кааптар бис. Ынчалза-даа КТ база чогум ындыг сөөктер көөр. Ынчалза-даа КТ дээрге шуут, рентген болза ындыг калбартыр шаап каан ындыг чурук болуп турар. Ам КТ дээрге шуут ындыг 3D чурук болуп турар. Ындыг объемный ындыг чурук болуп турар. О, көрүңер даан. Шупту сөөктерин дыка таптыг көрүптер болуп турар. Кезимнерден тургустунган боор КТ. Ам рентген шуптузун анаа калбартыр шаап каан ындыг чүвелер бар ышкажыл. Аңаа чүгле сөөктер көстүр боор. Сөөктер колдуунда-ла хан көстүр-ле чүве дээрге-ле ында ам сынык бар бе? Азы шуут ындыг аномалия развития деп чүве бар бе дээштиң, ону дилээрде көөр боор аан. Ам колдуунда-ла ындыг чүве азы улуг-ла ындыг өскерилге чок боор боор-дур ийин рентгенге. Көөр ужурлуг чүве хан МРТ боор. Ол МРТ, көрүңер даан, чүнү чаа, нерви, шыңган-сиирлери шуптузун көрүп турар, сөөктерин база көрүп турар. Ам казыыр болгаш кадар талалары дээр, көрүңер даан, рентген хан бөдүүн, баргаш-ла чаңгыс тырттырыптар. КТ хан бичии нарын, база баргаштың оочурлаар, ажылы ынчаар. Ынчалза-даа ооң казыыр черлери хан шоолуг көргүспес боор. МРТ-ниң казыыр чери дээрге ол-дур, өртээ дыка аар боор хан, 4-5 муң ашка чаңгыс отделдиң не охре. Кылыры база үр боор хан, 20, 30, 40 минут иштинде кылыр. Клаустрофобиялыг улус болза хан дыка берге дээлдиг-ле чаа. Ындыг, оон КТ, МРТ-же кылыр база негелделер турар хан, мен болзумза чугаалажырдым. Бир дугаарында эмчи көөр херек аан. Силерниң бут-баадыңарны тыртып-тартып, шыңган-сиирлериңерни көргеш, күш-кажын шуптушталдын, чүү болуп турганыңар, чуртталгада кажан аарый берген-дир, чүүден аарый берген-дир, ону көргештиң, кылыр чүвеңерни айтып бээр. Колдуунда-ла МРТ херек чок боор. МРТ херек таварылгалар дээрге ол бир болза будуңар шуут ток адып турар болза, будуңар билинмейн барган болза, будуңар күжү шуут суларап каан болза, ана күжү чиде берген болза, улуг, суг албаныңар туттунмайн турар болза, ынчан көөр херек боор ол. Ооң соонда азы болза шуут 2-3 ай, айы-биле шуут аартып турар аарышкы болза хан, ынчан МРТ херек апаар ындыг боор. Ынчангаш колдуунда хан чамдык улус хан дораан-на кирерде-ле МРТ тырттырайн дээр. Ол шын эвес ийин. Артык хан, че ам, ашка бар болза, чоп болбас деп, чеже-даа, каш-даа тырттырып болур, ынчалза-даа ооң бетинде хан эмчи көөр херек. Колдуунда ол ашка анаа артык ашка чарган дег чүве боор. Ол ам ынчангаштың шупту эмнээр ындыг, ам хан кымнар эмнеп турар оорга аарыын деп ындыг айтырыгга харыылап аалыңар че. Шуут чүректи, көрүңер даан, чүгле кардиолог эмнээр. Оорганы пижама, массажист, ортопед, невролог, остеопат, прикладной кинезиолог, ооң соонда хан кымнар ийик, гомеопат, иглорефлексотерапевт, шуут эмнеп турар улустар-ла эңдерик болуп турар. Ам ол чаа чүге ындыгыл дээр, демги чугаалашканывыс ышкаш, колдуунда шыңган-сиирлер аарып турар боор болган төлээде. Шыңганнарны эмин эрттир, оон ол 80-90 хуу дээрге-ле анаа шыңганнарның эмин эрттир ажылдаанындан кээп турар ындыг аарышкы. Ол шыңганнарны чиик суларадып, дыштандырып, шөйүптер болза-ла эки апаар ындыг болуп турар ийин. Ынчангаштың хөй-ле устар, шупту чугаалааным устар ол үш чүвени кылып чоруп турар ийин. Шыңганнарны бир болза чылыдып турар, бир болза тырта шөйүп турар, бир болза хан эргилдезин экижидип турар. Ындыг устар боор. Массажистер болза олар ол хан эргилдезин база экижидип турар. Нугуп-нагааштың шыңганнарны суларадып, шөйүп турар. Ол бо фитобочка чүү-хөө дээрге ам изиг чүвеге шыңганнар суларай бээр, дыштаны бээр болуп турар. Остеопат деп устар харын ол-дур, база-ла тудааштың бир черин тындырып, чиик-ле шөйүп, чайып каар, ынчалза-даа өртээ шуут коргунчуг аар боор. Оон бо амгы үеде Россияда болза остеопаттарны харын дыка хөй анаа ындыг кара угаанныг харын эки деп санаар чорду ийин. Оон сайгарар угаанныг эмчилер остеопаттарны харын ынчалдыр эктек улуг шүгүмчүлээр болуп турар. Чүге дизе ындыг МРТ-марта-даа, рентген чүү-хөө тоовас, чүгле холдарывыста чүү-хөөнү билип кааптар бис, тудуп кааптар бис, оон хөй сеанстар харын кээр херек дээш, оон өртээ дыка аар болуп турар. Харын чогум аразында мен бодум чуртталгамда харын анаа санныг-ла бир ийи-үш-ле ындыг анаа эки шын кылдыр чугаалаар ындыг остеопаттар көрген мен, чогум ындыг устар база бар харын. Оон олар база ынчаар чугаалаар чүве, харын остеопаттар ынчап барган дидир. Дыка хөй улустар анаа ынчалдыр үен-даян кылдыр чугаалаар, ынчап барган. Ол ындыг боорунга өртектери чогум дыка аар, боорунга кылган чүвези харын анаа улуг ындыг өскерилге чок. Анаа база шыңганнарны чиик сулараткан ындыг чүве боор. Ол чылдагаан демги тайылбырлааным ышкаш, силерден хамааржыр, силерниң сагыш-сеткилиңер, уйгу-дыш дээштиң ол чүвелерден хамааржыр, физкультурадан боор. Ол мануальный терапевттер дээрге, мен мергежилим мануальный терапевт, мен эгезинде ол-дур ол, мануальный терапевттерниң чугаалаары дээрге база-ла утка: дазырт-дазырт дээн соонда чүү, кендирбелерни киир идиптер, эвинче киир салып каар дээр. Ынчалза-даа эвинче кирип-үнүп турар ындыг чүү-даа чок болуп турар. МРТ, рентгенде ол чүвени шагда-ла бадыткап каан. Анаа ындыг салаа ышкаш чүс дызыраан болуп турар кендирбелерде. База-ла ол ооргадан тыртып-тыртып шөйүп турда шыңганнар шөйлү бээр, чиик суларай бээр. Ынчап барганындан эки апаар болуп турар. Оон колдуунда ол кижи боду база, улустар бүзүрээр болуп турар. Мээң кендирбем уштуна берген дээштиң, бо эмчи кендирбемни киир идиптерге эки апаар дээш ындыг бүзүрээрге, ол мануальный терапевт эмчи база мен ынчаптар мен дээш шуут ындыг бүзүрелдиг арын тудааштың, чугаалааштың, ынчаар кылыптарга, сагыжы база оожургай бээр. Дыка хөй байдалдардан хамааржыр ындыг болуп турар ийин. Ынчангаштың чүгээртей бээр ындыг боор болуп турар. Хиджама база-ла ол-дур, көрүңер даан. Турумчуп баан багай ханны алгаш баарга, эки хан чедип бээр, хан эргилдези экижий бээр болуп турар. Ынчангаштың эки апаар болуп турар. Шыңганнар база тына бээр боор, чемнени бээр боор. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың база-ла ол-дур ол, утказы ол ындыг. Маска соктаар ындыг устар-дыр. Бо чогум дыка айыылдыг устар-дыр ам, шуут ынчаар ортан кендирбе-кандырба үстү частып, канчап-даа ап болур. Доштарынча чүл, правило деп чүве бар. База-ла ол көрүңер даан, тудааштың ай деп тыртарга, шөйлүп узап чорупкан шыңганнар. Ол шупту чүвениң утказы ол ындыг ийин. Ам шыңган, сиир суларадыр, шөе тыртар деп чүвени, ол чүве дээрге ам, көрүңер даан, ийиги чергениң чүвези ийин. Кол чүве силерден хамааржыр: уйгу-дыш, физкультура, сагыш-сеткил. Эң-не эки эмнээшкин халас болгаш харын кижиниң бодунуң талазындан күш үндүрер чүве боор ийин. Ам төлевирлиг, аар өртектиг болгаштың силерниң талаңардан күш үндүрбес чүвелер дээрге ийиги чергеге келир ийин. Ол орук-биле чоруур болзуңарза, төнчү чок эмчилеп туруп бээр силер. Эгезинде Тываның эмчилерин кезипкеш, оон соңгаар эмчилерин кезипкеш, оон эңдере ашка-көпеек чарып каапкаш, бодуңарның ашкаңар чарыпкаштың, дөргүл-төрелиңер, эш-өөрүңерден ашка чээгеш чарып каапкаштың, оон соонда харын оожургай бергеш, а шынап-ла физкультуралаар ышкаш-тыр дээшкинге баар болуп турар. Дыка хөй улустар ынчап чоруур боор. Ынчангаштың ол-дур ол бо кыска хевири, бо харын кыскалаар, шуут 40 минут чеде берди-ле дөмей-ле. Бо кыска хевиримде чогум колдуу-ла шупту кылдыр чугаалаар чүвелерни чугааладым. Ындыг болуп турар. Ынчангаштың утказын билип алгаштың, ооргаңарның аарышкызын бодуңар чаарыңар, бодуңар адырлып шыдаар апарыңар. Ол оорга аарышкызы силерни моондак болуп турбазын, силерни хинчектевезин, чоок улузуңарны база хинчектевезин, улус-ниитилелге ажыктыг чүвени кылып шыдап туруңар ол оорга аарышкызы чокка. Ындыг-дыр, чиик чаагай-ла.